Waama diggoona betete hooget Kafi Televizhiin adi dabbechinoot. Kafi Televizhiin adochi goorooch qannit hanenon yecha giddeton. Hanenon yaabe Mihret Mamyego geddemtane ciyooch beddaana gallame gooro. Hanena waano beshemona. Televizhiine ado kitaamite macce ikonomina ibaare gattosh diccon deewi qanna bi qoodon kechi bi beemo malletete. Ado bineexet gabon ceeni hinnona bi toocachemmosh tunet irtenon biishoch waanjet hinnona shuuno qaamotnon aade shuunesh haddechino tunet doono Asraat Hayili gettitone. Kafishishe televizhiino bineexetoche kotti andi bedda bi bekkit gawaatona dabbim shuune kaatte toommosh qoodesh kuxinon tookki ihaaton geddite. Wondimmu Kakilli dabbiminona qannayte. Ebich hamitoommoch tollo tune ina xurittine toommoch wodde kaallon qoyitoche bo moo beeto. Xurittine shappittinoch. Ikkikkena'o duubona neettosh qeri beeto, duubo woddete beeto beete, ibbaato woddeto beeto beete, woddi wodde xurittino beete. Ebi xurittine shappo noona maabet mooyone. Ebi xurittine shappo gutte inde mooyone buwaabeto. Ikkinoon miidiyo wofcoone. Wofco goto maayo maayechone aalliechone, wodde gicho qaawi. Wodde giidon qaawi. Wodde gijon qaawi. Makino, wodde makinon qaawi. Wodde ariyechon qaawi. Ebikke tollo. Ebikke tollo tune ine xurittine shappo bireewito. Ikke ariyechon maache deewone immi noom gaata hanaach qoche be shimawo, ooge shimawo beche, wodde shimawo beche, wodde be beche. Ebich no rameto no ambet bushena kichibe harchiyo impe kuppibe hambone no yabet qoodoch aroona yeshita xurittine shappito be. Hin miidiye toommoch gaabchi ishuunoch ariyechon daakkoch guude yiiqqoona baa shuuneem shuuno aallet qoodoch hin baale dirsha akaalato wee wullittinona hin inje tommochena aabchite no reggemo, aabchite no hammemo, aabchite no macco woddoone, aabchite no hammem immoyon inje programoche no ceeggeto. Yeshetanona. Kafishishe televizhiine ado qaam hinnona deggemo boono tunon ihaatet qoodesh kuxina'o architete. Qoyto immechinaochi shalligoon no shunayo Antene Fiqaadi dabbiminona qannayte. Miidiyo ikke showoch ooge yiiqqoone. Miidiye aalli showe beemo ashaalli showe bewe immoyon diccit ashena'o ariyeete. Ishgeto miidiyo ooge giidechone. Ooge booto shakkeechone. Yiiqqoon kuphiihe. Umiyon kuphiihe, dimokrasin shafre toomoch hammiye, ebin no dhinnomona, miidiyo giisheche sekendera gooch, maykre sekendera gooch, wodde wocho wochona, taatona macconon, maccona taatonon dani beet ooge gorone. Ebiche timona, Kafi illanno hiinoch wottano ciinnomona, Kafa Televizhiino qayena, ereediyo aallo, baattuniyan beetena, ereediyoch boonosh hakkaachete, boono qaaro giiga tiichi beete, ibeeti siraaton beshanno wato. Ebinno jinne mona, televizhiino nooch wodde halle gaanno beete, wodde yiipho beete, wodde ariyo beete, wodde qoco beete. Beshiita ciyaane mooyo beetena, tune balli, Kafecho biichi kiinon archiyaano, biichi qocoon archiyaano, qere'i wodde gooroch irtee beemo no bullona digenewo. Archa betomon miidiyo ikke showechi taate gabeeno'o, tunabe tooce noo kaamona, taatona showe ashenooch qiyo shaggimon, shaggiyona, maccona taatona daggoch gibenim yesho hallimme ya'one. And wottano beet gooro, archa betomon, iberona koote shalligeno bacce beto, weyna diirewunet poletika zemen gete. Ebich ariyona xurittinona quyeti qiyo maccoch shaggiyona, shaggiyoch qaawe beet gooroch no dana beeto tuno archehe. Beshet gooroch ebi dabo tuneti qihon shawe dakkona wodde gatiyo qoccito tuno arihon. Ebich huppe miidiye goro qaawe beeto tunon daammi yaabacho, naayo, shuuno qaawe beeto tunon, oogichi yesho qaawe. No and hin guudo bejeto aroche maace mano bi maaci beeto. Bibbi danet woye ikketepa woye 2 biliyeneche woye 3 biliyeneche woraafo gaatoch beshe bejeto immi shobeti qongaatoch. Beshe beejeto immi, ebi tune bi immona nooch beet ikkeeche no tiyemmonane tuneba nooch. Resource wotta ikko shappaanon, ariyoona no shuune qayi waani. And won getteeti aashire biro, won getteeti balle biro. Maccon shuurikka'a shuunaqqa gaawuchate anish gaanneecho gette beeton bare baatooch gaawuchi iwaare hini danere yibbaatere no uritoobine. Ne qelloon ne kaachiyemmone. No hamitinooch no shimboone. Arokke tine hambetena. Itto caajjoon, itto aayon, itto gaannoon no arichiyemmone. Inoche gaawuchi shuune gaata 20 biro woddotoono. Naatoochon ii gette beeti. Ikki ashich 100 biro gette beeto ambichon. Agenoochi 12 ageno qoduwana aashira bira bi daano goton 12 ageno qoduwana aashira bira bi daano agene daggooch. Buno kemme beeti waane, caammo di beeto waane nana ariyoona kichono hakkimmo gaata shiichi ginno archo ga gettetommo. Shiichano archi gaata are hillooch hin mooyo guude taato immona. Kafi guude qeejjoocho baattoono. Guude raggo beeti dubbiyena'ocho, guude raggo beeti maccoocho, xuggoocho, macce gaannoone, bare baatooche. Hini la Kafi macce gaannoone woni to gettetommo. Hagoorina tooch gutte noonooche keeja awudde noono beddeton. Ishiyo Kafina, Amaarna, Xaarna, Nayi noonoona ayyere toommooch beshe beeti. Ebi no ciinnemmona no guudooch beeti. Bulli duniya bulli noona bechite kexoone. Kexooche kexooche bechite binoonona koteechi inu akkite binoonona hammite. And gochi gechiyo no ciinnemmona biqelloona televizhiinoon ini katam katam yakke babote itto ciini gaata. Kafi Televizhiinoon maach baro de chano ne gettone. Barbaare qihoon macco bira dammooch wodda shuuno shuuneete. Ikki kexa'ooch beeti gallamoon gallame ariyeena'on teknolojiina'on shaddiyo bi giyemmooch shuune shuuno beete. Beteley Kafi macco tubba baahil aagetooch kee bi bekkemmooch archimi beteley eepi shafiro beete, emire shafiro beete, bare bare shafiro beete. Ebi kaamona kee bi bekkemmooch wodda shuuno no shuunati hinno beete shaahiyooch Kafi shiishe mene shaddiye baron ciinnahon. Ebi no ciinnammona deshe damba kotti i shafiroon quyati kaattona gubbi qachi shiijerooch beshemmoch hin miidiyoon gaachona wodda shuuno shuuneete. Wodda shallige shaddo waate. And kaamona toobe bi hammi beeti. Hinno beeto tunon dammi ciino hakke. 2017 baajete natooch Leemat Tirufaate yarimmona 326 hume toone eechi yeeyon dano hakkeyon Goye Ministeero aarechite. Gaare gijjona haashe gaanne uumiye gatte ministeere de'eteno Dokter Fiqru Reggaas Faana Dijitaalooch boggatitoocha Leemat Tirufaato eechi yeeyon gamichooch ooge heeno biich beeto tunon tiijjitone. Ebi yarimmona ebiyaaf doyet machi gendeena'on andi goorechooch beshiyoona yeeyitina'on diccooch konjoma shuune beemo gettete. Ebino gutteteppa 1 miiliyoone andire machi gendeena'on qoodiyooch yama gutteteppa 6 miiliyoono gawaatiyo malletete. Leemat Tirufaate eechi yeeyene ochi gallame shalligoon yechito tunon biriiti ministeere de'eteno ebino gallame daacho daneeto tunono gettitone. Tooce baajete natoochi 296 hume toone eeyon yeeyooch yama 326 hume toono gawaatiyo gettete. Haano Faana Dijitaale cune. Ooget no aade dabbechina'ot, goorooch no qannet haaneena'on shi dabbitinon shaahete. Haaneena'on yaababe Mihret Maammo. Yoogo geddeechit aadeno qanneena'on tookki gallame gooro.